Doyibon A B C D E, doyibon A B C Andi goorooch diite getona ubbini gacaaciinooch gedditi doye shuunooni gaawe daqqooch shakkiyooch noowaane quye beeto gogoona shuuno baach. Ebi moosheena'oocheeno ikko dojjechina'o, shiitina'o, yaabechina'ona eboommono doyechina'o toommooch beddaaha koonjo immi shuuno inde mooshoone. Eboommi gommona doye xurittine toommooch gabi shuuno hakke gaata and bi beeti dihooche shotte gicho tiishetooche wochi shepho hakke. Kafi guudooch danee beeti ubbe dubbiyeena'oochona ebi doye xurittinooni quye shuuneena'o hakkeeti wottooni maccoona taatoona ibaareeta shuuneeno beeteete. Ekke ebini xephiita Gawaatti dubbiyooch beeti doya dojje shuune shuuraaro amo shaahi beeto gaata hagoori woraafe daqqoona phirooch koteemmi shimittinne kime doyechina'o qaaweti daacho koberiyeemmoch gii beeti qiicco amo bi shaahi beeto gaata no timooni Qondi ikkinne daqqe doye kexo tuniyoona ittoshich qayibon. Doyibon A B C D E, doyibon A B C D E, no, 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 A B C D E, umibon A B C D E, no kafin A B C D E, ogibon A B C D E, shichoba A B C D E, wokelo. Gawaatti dubbiyooch 57 doye kexina'o beeto tunemmona eboshiche 50 ikkinne daqqo, shabaatte wotta guttinne daqqeena'o daneete. 2017 maaree natooch doye yemeenooch dubbiyo 20,590 doyechina'oni kobere dojje toommoocho dane. Eboshicheen woraafe daqqe phirooni daammeemmi shimittinne kime doyechina'o gaawe daache koberiyeemmocho Qondi ikkinne daqqe doye kexo giddi beeti shuuraaro amo bi shaahi beeto gaata arooch shagona no yibbaatiti doyechina'oni daakka bareena'o itto dabbimmooni shaa'i. Doye kexooch doya dojjo gaawetone, dojjechina'onooch boono immi beeti dego beetone, lemsaaloch and daakke doyon, womikkoon tine gaata maaddon, maaddon tine gaata womikkoon immeete getone. Doya dojje shaahona tine ga oogeto mon gaawetone, emirikkimonni aduri no doya beto getone. Bare daakke doyoomona tine gaato la daakke doo daamma beton. Bushaan betoch beddaana bullaa bunu daamma beto mone getone. Oogeto mon emirikkimone, ebina daakkona maxaafe aado bedda giyaana library cha getone. Giya daakke doonno daabito mo beeta getone. Eboomona illa shimittinnechi ciire doyoch, herechoch beqa quya betone getone, gaawetone. Daakke doyo ichehe, noni no biri, no degiya ani no doya beto, taachi biri, taachi ta nuuchena'o biriheete, ta'o boonoshich birihoye, echa degiya ani no beto. Sheexe faraqo no ichehe, mashaahiyo womikkono tine gaata maadda waa ana daakke doyo doyammehon, wotta maaddono tinemmona womikko ando wotta waa doyammehon getone. Gacha beton kexooche no shemme xaa'on ta chaqqa kexooche no shemma beton, no nuuchena'on tokka boonoshi giyaanon ta getto, ta'o ta giyaano wotta boonoshich asredda ikkabe ministirich zigijito gedda beton. No dojjechino no gaawoch dojji beteete, no illa no gooron shemmo gedda beton. No ministiri tafettaanyo noone, ebin ciinnimmoona shiittooni laayibireriche deqqa ane no shemma beto, daakke doyo nolla ministirichi no gaacci beeti doyena'on dojjechina'ona tookka doyihon, shiitto nolla degiya ane no irtigaata degiya degiya daamma shemmehon ebine. Doya betaane kexooche no ta gooron shemmo geddaano, shemma bet kexocho ta shemmo gooroni maano shemma bet, ta kexocho ta indeni on deggabe no shemma bet. Buusho doyechino andi no nuucheno no tookka shemma beton. Sha'e awto alon tookka no shemma beto. Kexocho ta igillo no ta ikke shemma bete getone. Shemme hinno gaawaton. Eshi bare doyechino ta woshimocho shemmiyaanoni ooge booto shagge maalone doyaano. Doyooch wotta shemmo qaawihe. Doyo baat niyambeta kupphe shemme gaata ooge xaa'o shago hakke, ebich bulli olla sha'o qajjichina boono shemmemmo gaata getone tawocho ebaach. Doye kexooch doya dojje shuuno oogeti gaawe hinnoonane bi shaadde beeto getone. Ebiyona ittinoochina doyechi daachon uumiyooch shuune beeti shuuneena'o toommooch inditona koonjo imaa bi shuune beeto getone. Ebina yee shiiqqina doyechi daachoon uumiyooch, dojjechina'o yamoo kichiqqi yamee hinnoomona. Boono shiiqqi mooggi dojji beeti hinnoo beete getone. Ebiye beshenina wotta, doyechina'och sheexe kaalloono tuneba, barbare gooreena'on gaachoona daakkee doyoo. Doyechina'o wotta hinnoo kimoochena getone. No doyee kexooche doyee beeti doyechina'o getone, shawee xiqqooni. Beshe ina wotta, woraafee xiqqoona. Ichee beeti phireena'och ooget qannoo gediree shachee kimooche kimooch boono shaadde mochi oogeti qiiccoo geddaa beeni no ibi beddeto i beetone tawono. Hine qondi ikkine daqqe doya dojje gummowe kaatto, gaawe kaattona, gaawate beete, i beeti shalligo taachi beete. Ebiyo dojjechina'oni, doyechina'oni, boonoshi beeti daqqoomona, qooda'a daakke doyo imona, inna qaawim dege imona, gubbootettina'o aaf boon daggitate, boono gettemooch daggitatena'o wotta, aaf boonosh kechemooch, aaf kechitina'o wotta, gaawe gommona, gaawe kaattona, boono shammemooch, dojjechina'o dego immi beete, woy dego imma beetone geto hakkehe. Tatoone, doyechina'ochi daachoon uumiyoochi, ikke ashicho baach woyna ikke guuphocho baach tune mooyetoonone. Wond gettetoomon dojjechi heeno oogetone, dojjechi heeno beete, taateechi heeno beete, doyechochi heeno beete, macceena'ochi woyna doyechina'on shiitina'ochi heeno beetone getone. Ebichena indittinoona dojjechina'ochi heeno amoone, doyechina'oni shemmiyo. Programo kichiqqi daakke doyoon imo. Barbare workshitena'onoche, doyechina'ochi deewi. Kimo raggooche shuuniyoona, shemmiyoona. Boono kupphe mochoche, boye dego gedo. Doye kexooche boono heyache moch dabbo, kitittile gedona. Boono daachoona wotta, gubbootati ikkikke doyechina'on boye imona, shiitina'ona tookki shiitina'on ceeggi deewiqqina. Boonoshich, boono daacho amooch bi gubboote beeto gaata, amooch bi kindi beeto gaata. Ebin gogoona yibbaataqqana getone, doyechina'o daacho uummemooch no yibbaata beeti hinnoone beeto getone. Doye xuurittinoon deewooch eboommono, doyechina'ona shiitina'ochi yeshooni kupphiyoochi, indoona woddoono shuuno quye beeto, dojjechina'o waaneeni. Doye kechi daqqoona quye beeti daacho koberiyeemmooch, bariita 8tine kime doyechina'ochi toommooch, dojjechina'o geddi beeti qiiccon beqqimona no yibbaatiitina'o dabbimmono iteete. Sheexe kaattoona imma beeto maaddoono tunemmona, aredde kaattoona, aredda wottawa ana doyechina'och daakke doyo no imma beet kaatto beete. Ebiyo aafi andire doye adooche tijja ana gubbichina'ono daakka gutteena'on deewa daniya beena no daakke doyo no imma beeto beete, sheexe doye kaalloona getona. Tatoone 6tine kimeena'ona 8tine kime doyechina'ona, inno doye kexoochena baritinnoomona, hagor phiree yemina'one, ando phiree'och qanni beeteete, baritinnoona no boonoch no gedda beeto madebenya wene maach getone, we kote doyoye maach, boonoshin bariyoona, 6tine kimeona, 8tine kime doyechina'on baach bariyoona, daakke doyoon. Ebiyoona wotta ini, boonoshi inditinoona phiree immi doye shaheena ooto mochoche, programo kichaqqana no dojja beeti hinnoone beeto getone. Doya dojje hinnoochi noochi tollo tune beeti ikkino, doyechina'och koricco tatoona shagaache. Wodde koricce shappeno andi, andire doye finoote kaartoona qanni beeti koriccena'o beetete, ebi koriccena'o doyechina'och tatoona shagaache. Ikke koricco, ikke guuphoonane biche beeto ikke koricco shiritte doyechina'och bi shaggi beeto, ebich doyechina'o tatoona boonoshi shemmemooch koricce iirto beete. Koricce iirto, ooge iirto nooch tune beeto, bare mooyo tuniyaanon koricco nooch ooge iirto beeti. Adara ta gettemmo ikkino dojjechina'och. Dojjechina'o boonoshi beet iiqqon kupphiire kichireesh dojjechina'o boono bechemmo boono bushiishina'on tune qoodooch nihittinoomon gaawe daqqo boono shakkemmooch adarone ta bechemmo. Boonoshi beet iiqqon kichire boono dojjemmooch. Guttinoocho wotta amone, shiitina'one. Doye kexooch 4 saate baache doye kexooch doyechino beeto getone. Echet saaton kowane shiitino ane. Shiitina'o dabbo wotta balaya dassi beeto wotta eba mone shiitina'o dabbo ooget hiinno beet bush nalle doyechina'o daqqo boonochi daacho oogetona getone. Wotta eba mon wotta shiitina'o dabbo shappitooch wotta doyechina'o daacho haylona. Beshe giisheche daacho boono deebet qoodooch betele shiitina'ochi heeno oogetone, ebaron boono dabbemooch aderona tookkane. Baro wotta taatowane wotta amone. Ech shappe korcena wotta qamin gor boono deejjemooch bakka bushena'o korca allone and yergallete won gette beete shuriye doyoon and woraqato soft copy waaton wotta amone hard copy wocha printo gedda ana no dojja beeti no. Ebiyo amone dojjechoch baache, ebaro doyechoch amolla ikke korco alle cluster daqqona getone. Taato ebaro wotta kaatere bi deejjimo gaata hinno doye xuurittinoon ooge daqqoochi shakkiyo hakkiyone i beeti wochone tawana beeto. Xure doyon doyecho bira ne gaata shiitin on emiriyeete doyechin ona daachichotuna yete gatone. Ebina tokki qina xure doyon imoch batti batti indo korcoone korcoon tokki beet moon guud guudoonane korco dukkita woraafoche notunaba guudoche nochi biiche beeto ebiche beet korceen on goro imano tijjo goro imano tijjo batuni am betena waatin oni kaate qina doye qexo shakkiyoone. And guttinne daqqe doye qexooch korce irto allone, ikkinne daqqe doye qexooch oogati korce shappo beete. Ebare shappon lechooch andoona guudon tokkano hiyaatiya beeto korceeno gooroona dukkeetena booneshi doyechoch shaggemmochi no hamma beeti dabbo beete. Damba dukkiyocheena dubbiyooch desh macco waane nagaton gijjo kice beeto nochinne hinnoona no kica bede kooton wena no waane kiciyemmoni nochichet yamoon toociyooch no hamma beeti hinnoona woddiyaane gijjo baachane echeto andotune gaata gaaweti hinnoona deshkochi qeyi beeto waane kice beeto no tunaba dubbiye daqqoona ya meeton ubbato ciqemochi no geddabe dabbo beete. Baro biyo besheqqina degoona dabbo noni gedocheena ikkinne yaaphoch 6nne kimo 8noona 12nne kime doyechina'on bechooch doye kexoocheena iqqechi dojjechina'on boono dojjibe doye shaahoona modelo tunetina'on wena shaahaniyo tunetina'on bariide wona dubbi daqqoona woxxo kicha ana kod ano piro qanna iton on gatone modele piro qanna iton, modele piron bariti kaattoona biichinne kalanderon kicha ana doyechino ichiton on gatone 6nne kimo daammite, 8nne kimo daammite, 12nne kimo daammite. Doyechina'och daache umiyooch inditinoona doyechina'och qiicho oogetone. Ebichoona kimoche kimoch beshochoche shemmo qaawihe. Dojjecho dojji beet mooyonoche kotiyaanoonoche hana boono doyiton qemi qemoona hammi shemme qoco oogemmoch weynoche kuphemmoch ebiye barootta boonoch giyaane mooyo beegaata echoon dojjechon shataanoon ame irtaalloonona boono echere digenemmoch dojjecho geto nihoone, dojjecho geto manoone, ebich kaariyaanoone shataanon ame shataanon lagetone boonoshi dabbire boonoshi giyaano boono echemoch tawocho beshiyo. Doye xurittino dewocha indittinona dojjechona doyechona kimoch 95 persentona aroye damba boono dane gaata daachon kobero akkeete. Ebi tayimmona wotta mone aroye mach beete kishon woraafe daqqoona guude daqqoona dubbiye daqqoona indagana wotta shiitinochi dabbo amu beete. Ebich doyechona dojjechona gaawe hinnoona boonoshi yeshe gaata gaawe hinnoona boono dabbi gaata achona 95 kisho baddana kobero akkeete getone. Ebita immona wotta mone arocha wotta shiitinochi heeno beetona indagano macce hiino maanno macce hiino beetone, xugge hiino indagano woraafona guude hiino ebomi daqdaqoona boonochi beeti heeno beet qoodoch betele baqqa ikkinoomone dojjechina'o xure boono immemoch boonochi beet iiqqon kichire boono dojjemmoch wodda boon wodde kaalon iyaatiyano yaabeet hinno beete. 6nne kimoona 8nne kimena'onoch iche beet degon ciinnimona barti kaattonno imma beeto bare kuxina'o woy bare kimena'oyena barti kaattonno imma beeto ilashshawe woraafe xiqqonatene ba iche beet phirena'on beetete. Are doye shaahena'on bariyoona wotta guude daqqoona iche be 6nne kimo beete are doye shaahena'on bariyoona sheexe goorono tene ba bushashan beete aabon are dojjechina'on bariyoona yaw degono imma beeti hinnoone beeto. Anna besheti 2016 Maarina toogoona yaw dubbe daqqono no ciinnemmona noochi gaaweracho no doyecho kobirite ibeet moone beeto. 6nne kimo 98 percent one no beshito. 8nne kimo no negata 97 percent one no beshito anna getone. Anna baatu ne ambeta natnatona ilen qondi doye kedete doyichina'on iqqono ne gallete tina one. Worafet bekket wodde meete doyichina'o beettu net qoodoch ebich natnatona daache shaddo gaawe gaawe waabeet hinnoone beeto. Andin goorocho waabeeti goore daggocho tene gaata, ebom gaaweracho kobeere monoone ibeeti yamo yexxaqane no shuurara beeto ibeet moone. Betele 8nne kimena'on bechocha getone. 8nne kimena'on bechoch batte batta moone kilastere daqqo beete doye kechuulle na'on iyaatiyon. Aroche na wotta, baqqa beete te gette be doye shaahona dojjechina'on phira kichiyon. Men dojjechina'on phira kichana, balle balle echena'on doye shaahona qanna ana, bushishena'o aron boono batte batte guub ana, iyatere boono shuunamoch tunito. Aro boono tunito, shuuneto guub wotta mone, dojjechina'on boono murichiton. Archi boono shuunamo gaata echi ena, no degget hinno beete. No deggetona wotta, yer galleteba, beddi motto gaawe daachone koberitone geto beete, hagoro wotta, indegana wotta aroch daakkena men balle echena'o, soft copy yer galleteba, nooch gaanno beete, computerna'o, printerna'o beete, ebin gogoona no gaacha beet hinno beete, arono wotta, aroch indegana daakkiresh echet echena'on daakkiresh hagoro wotta, imme monoone ya beete kaattono echet hinno beete, ebina wotta, 8nnona no becha beet hinno beete, hagoro wotta, 6nnena kimena'onona, ebo mono wotta, echena'on qanna iresh, beche monoone ibeete yamo yexxaqana, iyaatiyano ibeete hinno beete, andi qabin gooroch, ebaron tooci yemonoone ibeete, gibenoone tawana beeto. Ubbe doye xurittinoon deewoochi tunaba shimittine kime doyechina'ochi daachoon tachooche bommono piroochi kotetina'ooche wodde doyechina'o gaawe daachoon koberiyeemmoochi hini gattooni yaabi beetina'o waaneeno quye beeto woddoone. Ebi beqqimona daqqi daqqoona beeti qoodechi kutina'on yibbaatiton boono wochoono dabbibon. Doye mooyo, bi maaci mooyon ba manja itti shaaddemona, biinna bina yeshe gaawe daqqo doyechoch immi bebi ammeet moone beeto. Andiro maaci woddi waabet mooyina aalleno. Maacichina manjano shuunemmona, manjano kocimmona, biinna bina yeshoone geto. Ikko ikkona baraanoone geto. And hidde doyoyo, gaawchi yechi beeto doyecho, kitaamton shemmaye, kitaamton gaawchi shemme beeto, baroono tune gaata noone doone yechi bi ammeet moo beete. Doyeno, doye shaaheno boono qalli yesheno tunet qoodoch, boonen, boonen yeshe boono ammi beetoch, ebi doyechinoon baddi kichiqqi wojje imona. Yaaroocha keere boono shemmemo tuniyoona. Kessa shenon ceeggire boyoona. Ebi dojjechino, ebi doyechinoon tookkire katinon gaawchire wochoochi doyecho boono heyaache mooch. Illa doyeshuno shiichi ashe qelloochena mandiyon kichoone gero. Ebi doyechino qellooch mandiyo giyaache moomooch, ወይ መሰላቸት noo yaabet mooyo giyaache moomooch, gaawe dabbo, kuppe dabbo nino gedda beeto, ebiche tiitona, boono qaatono barii hone geton. Illa doyechinooch qaato moomon. Illa ke ikke doyechi daggo beeto, ikke doye kuxo beeto, keejje qaato beete. Keejje qaato tayimmona, gubbi beeto, daggo beeto, aafe kechito. Gubbi beeto geto, diheche moone geto ton. Aafe kechito beeto, beddahana, nibbe beena, bi shaggaana, biich dego qaawihe geton. Ibin degga bereyo ana, aafe kechiton tookka no, ikke taawoch waanji ano daamma beet mo beeto no. Bariti noona 8ne noona 12ne kimeno, kime doyechina'oni bechooch no gedda beeto, doye kexon tookka ishaqa no shuuna beeto. Ikkikke doye kexooch bekke beeti gallame kejirteno beete, doye kexooch beeti dojjechinoona, doye kechi wulleenoona mashame qayo beete, doye kexooch beeti wulleeno boono qelloona mashame qayo beete getone. Ebo shi bishon no amma beeti moo beete. Baro, doyechino arooch wodde gooro beshiirech, doye gooro emaach, shemmun. Boono shemmoona iiqo boono umi moomooch. Bare bare, bi aaf piro kechiti shiiteno'on, boono shuunem moomooch. Dojjechino shuunem moomooch, doye kexooch beeti dojjechinoona, doye kechi yaabechinoon tookaqana, kaamon dana, no iyaati yaabeti moo beete. Illa bin imona, no waaneena dubbiye daqqoona, no deggi bede mooyon. No deggi bede mooyon, degochi, dubbiye qejon tookaana, iya deqqa no amma beet moo beete. 8ne kimena 6ne kime doyechinoochi ministiri fatane hitmetooch dubbiyo, 390 hume biron gijito noone geton. Hiiche qanno gedooch. Hiiche qanno gedda ana, hini fateneenoochi weyna pirechi hitmete shuuneno, shiicha gijjo gi shuunooch boono he qay gaata, yaachi no dubbiyooch wodde ayino woy mone be xeppho tuniyoona 390 hume biron and ikko bagija ana, ciinnim kutooch archito noone getone. Ebiye maachini kooce iriteno, beeti xaa'enoocho, tachooch no amma beeti qiiceno beetete. Ubba gulla ceenite beeti shalligoono chaale taana. Ibko ceno iriteno beeti xaa'enooch aabichire tachi boona ibeeti shalligoon dubbe taaton tookka no amma beeti mooyino beetete getone. Gabinoona, ebino echa gaata yich gette beeti xurtinoono tuneba, doye xurtinoono tuneba, doye gamiche shuunooch, gaawe kaattoona toocemmo noone ibeeti shalligoone tawana beeto. Ni no yaabba beeti doyechina'o, hanaach shuuna beeti no yaabbe shemmo noone geto. Hin gaawe aafo aafi, hin shawooch gaawe dojjechon, gaawe aakumon, gaawe gochechon tune gaata, gaawchi doyita shoone, gaawe aafe shuunon ya shuune beeto ibeeti mon, xepphootin no yecha beeti qoodoch, ubba kimooch doyi beeti asho, ubba doktero tunemmone, ubba dojjisho tunemmone, ibeeti qopponooch aalloone, doyechinoon boono iiqqomoona gaawatiyo qaawiye ibeeti moone beet. Doyechinoon boono qaato moona, boono iiqqomoona, bare doye shuunon yaabi beeti kutina'o tune gaata, doyechina'och qaaton shiichi bari boono qaato moona boono hami gaata, doye shuuno gaawati kaattoona toochiye ibeeti mooyona, illa hin shiijero, no ane biqa beeti mooyo, ariyoone geto. Ebi qaa beeti bi qaaton gaawcha ceecha no aan beeti ariyon no iiqqomoona, no immi gaata yaach, hini shaben, doyiti shaben, ariiti shaben, no doye waa beeti shiijerooch immaqqa hamme hone ibeeti moo tuneti qoodoch, maaca guxanon, wondi mandiyon qelleera gocha kichirech, kaame kaattoona boono yaabeemmo mooch, ibeeti wochon beshiyooch qaawi. Ebiye ubba giibeti degoona dabbe shaafirooni beqqimmono boono birito dabbimmo shaahiye. Ubbe doyechon anno beeti wochee daqqoona anno beeto 73 percent ooche geetoone. Ya 70 percent doyechina'o kexooche ne boono beeto geetoone. Illa ikko wonjooch woyena doyee xurittinooch irto toollo tune beeto doyecho gooroon quyeqqina doyee kexo woomo qajjito tune qoodooch. Hini miidiyon dabbi beeti maccee kuto ubba doyechon doyee madooch wocho bi qaawiye. Ikke doyechona, ikkinne abee pirooch koteto kexooch echo qaawiyaache. Qabini gooroone nooch beeto, doyee shuuno illa gooroona gadde beeto bi tune qoodooch. Qabini gooree daggooch, doyechina'o kaateqqina doyee madooch wotto boon qaawiye, boonoshin qaawiye. Baro illa dojji beeti dojjechina'o, boono dojji beeti doyee shaahoona, iiqqecho tuno qaawiye, gaawuchi shemmeqqina, shiichee qannoon geddiqqina. Doyechi daacho icho boonoshin qaawiye geetoone. Ebich, doya dojjee shuunoon, doyecho doyee kexo dane gaata, dojjecho kaamoona bi dojji gaata, shiitina'o wotta doyechon doyee kexo boono deejji gaatina, shappi beeti, gette beeti maaci doyee kechi gibaate no, no beetino. Doyee kexooch shappi beetina'on kaamoona, no macco no ga'oottoneqqina, maca korcee dukkiyooch ikkaaba, bi geddet ibaariyoomon, bare ibaariyon no ichaa beet goorooch, nogon no ga'oottoneqqi bi degi gaata, doya dojjee shuunoon kaamoona doyechooch shakkemmo noone, xure doyechon halloyich, xure doyon, doyechina'ooch shakkemmo noone ibeeti gibenoone taa beeto, galleto. Bi doyi beeti doyee daqqoona, gaawe kaa daachoon dee shawee tookkee waa beeti bireena'on daachitinooni tophiyo qaawi beeti shalligo, taatee shalligoone. Ebich aggaaxaamona ta wocho besheemmoni, doyecho doyooch koonjoommo bi qaawi. Bergix doyecho, doyooch koonjo bimo doyecho baach tuniyaan beetena, dojji beeto tuneba. Shiitina'o tune beeta, keeje kuxina'o, keeje qoshena'o, dee xurti noocho tuneba daachooch, waanne inde xeexe na beena'one geton. Shaahoocha dojji beeto, bi dojji beeti kaatto mana gaawuchi bushoon, gaawe shuriyoona, gaawuchi dabboona, shemmiyoona, dojjecho dabbo qaawihe, shiito wotta bi bushoon gaawuchi iyesho qaawihe, doyooche bi heyaachemmomooch, doyooche bi kuxaachemmomooch, baach tuniyaan beetena shemmere gaawe daacho bire beemmocho shiitina'o dabbo gedo qaawiye. Dojjecho, doyecho wotta, dojjecho immi beeti shalligoono tuneba. Shiitina'o immi beeti shalligoono tuneba. Gettee beeti mooyina'on ubba waay ina shemme ina boono qelloon gaawuchi qannayi eb taatee dambe taatowaane waa beeti bireena'on taatee daqqoona tophiyooch boonoshin qanno qaawiye. Inland biro kechi beto, shawee tookkechi beeti bireena'on wotta shemmo qayi gaata. Dojjecho getti beton waayo qayi gaata. Tophiyo hakkiyaanoone geton. Ebinch aggaaxaamona ta beshiyeemmo dojjecho tuniyaane xaa'ooch heyo bi qaawiyaache. Doyecho, maaroyecho, doyecho tuniyaane xaa'ooch heyo bi qaawiyaache. Bi doyooche heyo bi qaawiyaache. Shemmo bi qaawihe. Gooroo micho bi qaawiyaache. Gooroona shemmo bi qayi gaata, gooroo immi dabbo bi qayi gaata, dojjecho getti beeton waayo bi qayi gaata, aagetee daqqoona kechi beeti bireena'on tophe'i yuniversiitiich gimo maggo bi tunat qoodooch. Ebi saatooche kootireesh. Boonoshich icheti gooroon gaachereesh. No doyecho ubba shemmere gaawe daqqo deebe ibeeti wochoone ta besheemmo. Tookkitto dabbito gawaatti dubbiyoochi kicoona doyee xurittine toommooch tunaba woraafe daqqoona biroochi koteemmi shimittine kiime doyechina'on beqqimmona no geddetimmi qannayooniye. Wicheeno gaaccimmi qihoon danetote iya gabiyoon tunabaani doyee shuunoon gaxanee dechi baroowaani xu'o tuniyaanooni dihooche tiijoochi ando gogoona shuuno ubbiwaane quyehe iyoon waammooch bare qannayoona no daniyaha no ubbichi diggo tunaba. Wokkelon, du'iton, wohona, wokkitoni, mihona, kojonon, minnona, kannonon, shaawujjon, innimar, fidelun, qaalatun, tirgu